आए भात मोड़ना तो गई, पर बेबे मेरा तो कत्ती जी नी करता। क्यूं? सारे कौड़े के न्यू हो री थी, अक बढ़िया ब्योंत सै, बढ़िया सै, भात बढ़िया भरेंगे। आए के भात भरया है उनने, हैं? और देख, मन्नै तो लेते भी ए शर्म आवै सै। इबके तो बेबे मैं भोत काली मानी रही। के ब्योंत ना था? अच्छा छोरा बढ़िया नौकरी पर लाग रह्या, अच्छे खूड रहे। वे मेरी तो है ना कती इज्जत तार दी, ना तै मेरा हाड़ै आण नै जी करता, पर बेबे आपणी शर्म नै आणा पड़ै, के करूं? दुराणी जिठाणी न्यू कह सैं, बता के भात भरया, इसे तै वे लत्ते दे राखे। राम राम री भाभी, ठीक सै? ले आई? अच्छा, बहू ले आया कर, कह दे उन्नै। बहू भी ले आओगी, सारी जिंदगी पड़ी है बहू नै जाण। आ, के बनेगा? ना, बात तो तू ठीक कहे, इतने चाले ना, हाँ, इतने करना चाहिए। और बाळक ठीक सैं ना? और सारे ठीक। अपनी सुना तू, या तेरी भी याद होगी, लुआऊंगी। ए, भात मोड़ण आई सूं, छोरी थी वा ब्याह दी, एक छोरा रह गया, कर देंगे उसका भी। उसका भी हो जाएगा। हाँ। ना, ठीक सै। बता, ये पड़ोसन भी देखे बढ़िया सै, पर या तो जिसी नीत की दिखै थी ना, उसी कतिये बढ़िया ना लिकड़ी। बस बड़ूं तो सूं, पर जी ना करता कतिये। अरे बेटा। हाँ, माँ। आज आंदा ना एक काम करिए तो भाई, लिख ले, ए वो गैस का लेटर सपड़ रह्या सै। लेटर? और भाई नै ये सीख फक्का सै, हाँ। ये लेटर क्यों? वो लाइए, वा बहू न्यू बोली, "माँ लेटर मंगा ले, मेरे तै ना बलती माचस तै आग।" ओ लेटर ना होंदा, लाइटर होवै। अच्छा, जो भी कुछ सै बेटा, लेटर हो कुछ, हाँ। राइटर हो कुछ हो, पर वो, हाँ, ध्यान करिए, ले आइए। ओहो। राम राम। अरे राम राम। राम राम बुआ। अरे राम राम बेटा, राम राम। जिंदा रहे, जिंदा रहे। अड्डे पर तै फोन क्यों ना करया? तेरा बेटा बिठा ल्यावै। क्यों दुखी होई बुआ, और मैं बिठा ल्याऊँ ए। कुछ दुखी ना होई बेटा, मेरे के पां दुखैं सैं, आगी। तू दुखी होवै। कित त्यार हो रह्या सै तू? ड्यूटी जाऊं था बुआ। अच्छा, फेर छुट्टी खत्म होगी? हाँ, होगी, छुट्टी खत्म होगी। ब्याह के नाम की ली थी, वे खत्म होगी। अच्छा रे, अरे और बधवा ले जबे। ना, बधवाए तो पीसे ना कटेंगे के? और फिर अरे भाई, या तो, हैं? सही, रुपये भतेरी ले रह्या था छुट्टी। अच्छा। चल। चला जागा, सारे काम हो गए, ईंका भी ब्याह हो गया, भात भी भरया गया, अर सारे काम हो लिए, तो क्यों छुट्टी बधावे? ना, ठीक सै, अच्छा बेटा। मामा, तो जाऊं। ठीक सै बेटा, आराम, ठीक सै, तै जाइए बेटा। अर ठीक सै तू? और तू सुना, हाँ, तेरा परिवार ठीक सै? हाँ, ठीक सै मेरा परिवार। छोरी के सासरिया बढ़िया मिल गए? हाँ, बढ़िया है। बेशक कम ब्योंत सै, पर न्यू संस्कार बढ़िया दे रखी है छोरी के, मन्नै कहेगी तो सासू के कहेगी। अरी, संस्कारां में अर ब्योंत का के मतलब हो सै? वाई बात सै, पीस्यां आले ने भी देने चाहिए संस्कार तै बढ़िया। कोई ना देता आजकल रुपया आळा, तो रुपया की बू मरै सै। ना, ना, ठाडे ठाडे घरां की सीना का काम करेंगी, जमा चुगर्दू तै पल्ले दाब कर आवेंगी। अर जिन्हें न्यू कहेंगे ना, अक इनका ब्योंत कोन्या, उसी है, इसी है, नंगल घर की है, वे भाजती दिखे हैं अर ना काम करके राजी, अपने घरां तै तो गू उठा लेओ, पर सासरे में आण कै न्यू कहेंगे, "हमनै तो यो काम कदे करया ही ना।" सोआं में एक इसी है अक जो एक लिकड़े ठाडे घरां की, ना तै ना नरम ब्योंतां की तो बेचारी अपणी सोच समझ कै ना चाल ले सै। ना, ना, ठीक, वो बच्चे के ऊपर है, संस्कारां की बात वो है, ठीक है। गरीबी अमीरी तई तो कोई लेन देन नहीं होता। ना होता तो क्यों ना, सारी बात चाल ले सै, न्यू तो कोई ना। चलो, वो तो भाई अपनी और बात। बहू बता कित गई? बहू गितवाड़ी में जा री सै, ले, बातां ई लाग गी, मैं तो चा बना के ल्याऊँ सूं। अच्छा ले, इसमें ये थारे लत्ते चावळ सैं। अच्छा। हाँ। अरे। हाँ। के मुंह डाल बोला, कमनू कमनू सी, के बात सै के? ना, बात के थी, बस न्यू थी, एक छोरी ब्याह दी, इब एक छोरा सै, एकली रहूं थूं, बस इसा ही सभा सा हो रह्या, याद आ जा सै। ले, एक एक बालक के होती। हाथ में लेना था, बहू गैल गैल आ जाती, अर ता ना इसी वो हुआ, याद आवे, ई बेटी गई तो या तो ल्यावेगी। हाँ, न्यू था बहू आ जाए, घर फिर भर जाए। ई ब्याह का हो जा सतरा छोरा। ना हो ज्यागा के? अरे बेबे, तेरे टूट गए। जमा श्वासन और फसाए बता। तू मेरे तोड़िए। मैं ना हुई राम तो बुड्ढी। ठीक सै, जब क्यों हो तू बुड्ढी है, तेरे न्यूए चाले जा। देख, मेरे तो घणा ही फर्क पड़ लिया बेरा, थारी दया तै बहू आगी, जी सा आग्या, अर ना ते मेरे पे तो बहुत कम काम बणा था। बहू ए सूधी आ री सै, तेरे लायक घर की आगी। ना, बहू बढ़िया आगी। हाँ। मेरे ना ए तो तेरा भगवान, पाट जाए, सूख ले चा बणा के ल्याऊं। ठीक सै, बहू आ जाए तो उसनै घाल दे। आ ज्यागी, इतणे आ ज्यागी, बा जा सै। ए परमात्मा। देख ले, के छो उठ्या है। भला अमीर घरां की भी ठीक हो, अमीर घरां की तो मन्नै जाती जाती भी देखी सै, हैं? मन्नै तो इसी इसी देखी सै, अक पाणी भी ना देवे, ये ना तो नहीं सोची अक कदे मेरे ऊपर बात मारती हो। जाणू सूं मैं इसनै। ए बेबे, धर द्यूं चा, बहू आवेगी तो ना आवाज द्यूंगी, फिर दे देगी घाल घुल कै, कि मैं पाव भी तो कोन्या। माँ। हाँ बेटी, आ गई। आए माँ, तू रसोई में के करे सै? ए बेटी, जा तू, मन्नै दे, मैं बणाऊंगी चा। तेरा चा पीण नै जी करे? तेरी बुआ आ री सै, मेरा ना करता। मेरी बुआ आ री सै? हाँ, भात मोड़ण आ री बेटी। अच्छा ए माँ, या तो बहुत बढ़िया बात बताई तन्नै। बेटी, वा इज्जत की बहुत भूखी सै। अच्छा। सेवा पाणी थोड़ी करेगी ना, तो मुंह चढ़ा लेगी। हाँ। अर बढ़िया करेगी अर तो बहुत राजी हो जाएगी। उड़े भी न्यू कहेगी, "म्हारे भतीज बहू बहुत बढ़िया आ रही है।" ना माँ, सेवा करूंगी मैं। और बेटी, आड़े दिखा करे किसा बालक सै। ना माँ, ठीक बात है। एक बार किसे की, मतलब, घाट सेवा कर दे, न्यू कहेगा, "ए, इसे खानदान की सै।" हाँ, खानदान की। अर तू बेटी सेवा में कसर मत छोड़िए, मेरे तै बत्ती उसकी करिए। ना माँ, ठीक सै। अरे, मैं चा बणाऊं, तू मेरी बुआ धोरै बैठ, मैं चा लेके आऊंगी, ठीक है? हाँ। ले, बणा लिए बेटी। अरे, वो कित धरया माँ, नमकीन बिस्कुट? सूरज नमकीन बिस्कुट बेटी ल्याया था ना। हाँ। देखिए इधर ये। अच्छा, ठीक सै तो माँ, हाँ। मैं ले आऊंगी। ठा लिए। ठीक सै। ये जी सा आ गया, ये मैं निरे बत्ते मारूंगी, बैठ जाएंगे आराम तै। अर ना तो मैं बणा लाग जाऊं, वा एकली बैठी रहे, न्यू कोई पड़ोसन आ जानती जब, ए बेबे, ले चा बणा के ल्याऊं सूं। यो तो सुख बड्डा हो गया मन्नै। देख ले, किसी मुंह चकड़ा चकड़ा के बात करे सै, जणु इसनै किसे बात का बेरा ए कोन्या। बेरा तो इसनै सब क्यांए का है, जाण बावली बणे सै। मेरा तो इसनै कति मूड खराब कर दिया। ए भाई, इसा दिमाग खराब कर दिया मेरा, ना इनकी चा भी पीण नै जी करता। अणी काकी धोरै जा सूं, दो घड़ी मिल फेट के आऊंगी। अरे। फेर कड़ै आया जा सै? हाँ। के जूती सी पैरै सै? और पैरूं कोन्या के? अरे काकी तै फेट के आऊं सूं मैं। चा धर आई, बहू आगी। पी राखी सै तेरी चा, ठीक सै? मैं अरे तो धर आई जब, दो घूंट पी कर चली जाइए। फेर धर राखी है, तो मैं के करूं, तू पी लिए, अपणा मुंह फूक लिए, मैं तो ना पिया करूं चा। अणी काकी धोरै हो के आऊं सूं, दो घड़ी में फेट आऊंगी। न्यू क्यूकर बोलै सै तू? बुआ, राम राम बुआ, ठीक सै? ए बेटी, राम राम, ठीक सै ना तू? ले बुआ, चा पी ले, बैठ जा। ए बेटी, चाल पड़ी तू। मैं फेर जाऊंगी, एक बापड़ी काकी नै फेट आऊं। वा हेरवा करया करै वा मेरा। ए बुआ, चली जाइए, चा बणा के ल्याई, पहलम चा तै पी जा। ए, इसका मुंह फूक दे, इसने दे दे, और मैं जा सूं, घणी ना बोले तू ए भी। बुआ, बैठ जा ने। कह दी ना, दे दे उसे ने, फूक दे उसे ने। आए बेटी। आए माँ, तू तो न्यू कह्या करती। या क्यूकर बोल रहा है ये? तू तो न्यू कह्या करती, तेरी बुआ जिसी बेटी, बुआ इस धरती पे भी ना पावे। पर मेरी बेटी बुआ ये, या इसी तो कोई ना थी, बेरा ना आज तो के इसके पतंगे लाग रहे हैं। पर मन्ने तो मेरी बुआ नखरेबाज सी लागी, सही बताऊं माँ, मन्ने ठीक सी नी लागी। बेटी, व्यवहार में बहुत बढ़िया थी, आज तो फूक दे फूक दे करे थी, किमे दिमाग में और किमे चाल रहा सै। अरे मेरी समझ तै बाहर है बेटी, मन्ने नी बेरा, मेरे तै के कती कहा सुनी भी ना हुई किमे। माँ, जब एक बात, चाह पाणी भी ना पिया, या के बात होई, न्यू बता ना, मना के ले दो घड़ी बैठ लेती, ना पहली बार फेटी, ना मेरे तो ढंग से। सही बात सै बेटी, अब तो तेरी की एक लाख की बात, अभी शुरू में फेटी थी, न्यू थोड़ी ना इन्हें बकड़ा के बोलना था। ए, मैं दवाई ले लूं खांसी की। दवाई ले ले बेटी। अरे वा ए बात सै, के बेरा के सका बकड़ा चाल रही है। ब्याह पाछै इसने फोन भी ना ठाए सैं मेरे। तो किमे ना किमे बात तो सही की गल है। अरे माँ, बात होती तो बतावे नी। बेटी, बताती भी कोन्या। और फोन ठा लेती, बता देती, मेरा पेटा सा भर जाता। और किमे कहा सुनी होती, वा भी बता देती मैं। अगर बेटी मेरी री किया हो रही सै, कती दोए भी किमे नी हुई सै। सुथरे ढाल आया करै, सुथरे ढाल खाया पिया करै, पर आज तो और के बात सै बेटी, देखी जागी। पर तू बकड़ा के मत ना बोलिए बेटी, म्हारा सेवा का हक सै। ना माँ, ठीक सै, मैं तो फेर आगी, फेर बना दूंगी। बस, फेर बना दिए। तू और मैं पी ल्यां। हाँ, फेर हाँ, हाँ। बना दूंगी ताती ताती। ठीक सै बेटी। और रोटी राटी पो दूंगी। हाँ, और बना दिए, हलवा वलवा बना दिए, राजी हो जागी। चल माँ, ठीक सै। आए, वा दमपत्ती बैठी थी, वा तै बेबे चली गई। राम ने भी इतनी वारी घाम काढ़या सै, हैं? तड़के तै इसा भूंडा जाडा कर दिया कती, वो तो काकी राम राम ए। ए राम राम, राम राम, तू कद आगी? ए काकी। हाँ, ए क्या होग्या? हैं, न्यू रोई? बैठ जा, के बात होगी? ए काकी, के बूझेगी? मेरे माँ बाप मर गए, मेरा तो सब किमे गया, सब किमे। क्यां तै, के बात होगी? तेरे माँ बाप के काल गए सैं, कई दिन के जा रहे सैं वे तै? न्यू बता। ए काकी, जाण तै इब पाटी है, ना तै न्यू था अक चल हो रहा था गुजारा। तन्ने बेरा ए कोनी के रोग काट कै आए हैं भात में। ए बेबे, मन्ने के बेरा के रोग काट कै आए, न्यू बता, मन्ने कौन बतावे? 1100 तै भात में भर कै आए हैं, और देख ले, कै किल्ले रहे हैं, छोरा नौकरी लाग रहा, और तो तू न्यू बता इसा भी कोई भात भरया करै नणदां के। नणदां की तील देख ले ना, कती न्यू छालणे बरगी। हाय। किसे ने भी ना लिए, न्यू बगावैं ठा ठा के। जब अपनी बेला बेइज्जती तै सबनै डर लागे है। फेर मखा बेटी, ये छोरी के आ रहे हैं, मखा बेटी, इनमें तै छांट ल्यो और के होगा। इतना भूंडा काम करया काकी, बस मरण नै जी करै, सारे के न्यू हो रही थी। ए इनका तो देखिए, किसा भात भर कै जांगे, किसा भात भर कै जांगे। और पाटड़े पर चढ़े ना, 10-10 रुपये दिखाए। बता नहीं, हाय, किसा भात भरया करे, हैं? हे राम, ओहो, चाला ए पाड़ दिया जीजी, न्यू बता। माँ बाप होते तो उन आगे रो लेती, हैं? यो दिन आण ना देवै वे। तू न्यू बता, मैं क्या आड़े तक लेकर जा री सूं? ना, अरे सुन, अकले का चली भी जाएगी तो कौन पूछेगा? हैं? कहते हैं, आज है जब इनका, काल है जब इनका, हैं? नहीं, मैं बात की ना, तो अब भाई भतीजे से कोई बात ना। भात की तो मन्ने बूझी थी, न्यू बोली, सही भरया है। अरे, अपनी भूंड कौन खिंडाया करे? न्यू तो ना बताई होगी कितने भर कै आए सैं, हैं? ना, इसा तै कम ब्योंत कोनी, 10-10 पकड़ाए, 10-10 तो आजकल कोई बालक ने भी कोनी देता, बालक ने भी 100 रुपये देवे सै। काकी, नरम ब्योंत हो ना, तै न्यू पेटा भर जा, नरम ब्योंत है। सही कह सै, हैं? ना ब्योंत है सही, भगवान की दया तै सुथरा खावे पीवे सै, हैं? नीत सुथरा कोन्या। ब्योंत सै। नीत कोन्या, मन्ने तो जाण पाटगी, मैं तो उड़े चौड़ी होई हांडूं थी ए, अक भात भरण आवेंगे, भात भरण आवेंगे, के जज करगे, अर छोरे का ब्याहूंगी जिब इसे जज करेंगे, इसतै आच्छा मैं तो ना हूं ना, जब बढ़िया, आपणी इज्जत ना आई। चल, ना मोड़न भी ना आई मैं तो। करूंगी सुदेश तै बात, के रासा होया, के बात होई, क्यूकर के होया, चाल करूंगी बात। ए काकी, के करेगी? मैं कहण ताई ना कहती, बस न्यू थी मेरी माँ ना थी, तब तू थी, ज्यां तै तेरे आगे माड़ा कर सा आ गया। फिर माँ की जै तन्ने जगह दे दी ना, और तै मैं चालूंगी, और मैं कहूंगी, अक सुदेश न्यू क्यां तै करया तन्ने, हैं? ए बेटी, न्यू बता। ए काकी, न्यू कहेंगे, काकी ने सिखा के ल्याई है, तू भी क्यूं भूंडी हो सै? रहण दे काकी। इसमें सिखाण की के बात है, जै या बात साच सै, तै डरना के सै? अरे काकी, तन्ने बालकां पे भी भरोसा कोन्या। ना, मैं न्यू नी कह रही, तू मेरा मतलब नी समझ रही। मैं न्यू कहूं, वा फेर न्यू क्यों, सिखाई तो वा बात जाया करे जो झूठी हो। तू साची बात कह, तो उसके आगे कहण में के शर्म? मुंह पे कह दूंगी, बस। कह दूंगी, या कहण लाग रही है, के झूठ कहवै सै? तमने न्यू काम क्यूं करया? वैसे तै गई भात मोड़न, मेरा तै कती जी नी करा था, पर वा बात सै, नरम सै जब मेरा, गरम सै जब मेरा, अपने फर्ज तै मैं पाछै नी हटया करती। ना बता। छालणे से तो कोई भी कोनी देवे किसे ने, और तू बता, छालणे से उन्हें सूट दे दिए, न्यू बता, के ठाडी बेइज्जती होगी? न्यू कह के भात भरया, भात भरया, ना बस की था, टाल कर देते। मैं न्यू कहूँ, मेरी दुरानी तो मुंह ते भी ना बोलती, उनके ते इसे ठाडे ठाडे जाड्या के आए थे, हाँ, मेरे सही तो कह उनके से। भी पाछले जाड्या में था। सही कही, तन्ने वे ले लिए तो हाँ। तन्ने देने भी तो थे। मैंने न्यू लिए, मका ले अच्छी नीत की साथ था भी अच्छा, मारा हो तो हाँ। माँ पटाल कर देती। सही बात, हैं? सही कह से, तेरे ने तो देखे ठीक से ब्योत। ए बर काकी, मैं जा सूं, ठीक से ना? चाह की कहती, मन्ने तो वा भी अच्छी ना लागी। जाऊंगी शाम ने, मेरा जी नी करता ही। सुन ते, तू चाह नी पी के आई ना, तो मैं बनाऊंगी चाह अर आड़े पी के जाइए। ठीक, काकी। कह दी ना, अर तो आड़े बनाऊंगी, आड़े तू भी पी अर मैं भी पीऊंगी, अर फिर बेशक चली जाइए, अर मैं एक दो काम से वे करके अर आऊंगी जरूर। ठीक से, तो तू के चाह बनाती अच्छी लागेगी, मैं ल्याऊं दो कप बना के, तू भी पी ली अर मैं भी पी लूं। ना, तू फेर भी। कोई ना, बेटी के काम नी कर दिया करे, बेटी आ जाओ, उन्हें नी दे दिया करे, के बात होगी इसमें? बेटी का नहीं है कोई, अक अपनी काकी की सेवा कर दे, मैं इब लाई बना के। ए, ना माने तू तो न्यूए प्या दे से चाह, ठीक सै बना ल्या। आए बेबे, छोरी बहुत रोई आज। हाँ, कति कालजा पाट गया मेरा भी। पर बेबे, या तो कुछ कहवे कोना, या तो भीतरे भीतर पिए जाएगी। पर कहनी तो बने है ना, मेरे ती माँ का दर्जा दे दिया तो न्यू तो कोन्या सुनूं। करूंगी जाके बात, एक बार चाह पी ल्यूं, और या तो अपनी गेल ना लेके जा, पाछे जाऊंगी फेर। गलत करया, गलत करया, कति गलत करया। आए बेबे, कहण चाल तै पड़ी, पर आजकल ते इसा जमाना है, कोई अपने की ना सुनता। अरे या ते फेर भी वाए बात से, सुनेगी के ना सुनेगी, पहलम ते इन्ने कोई बात मेरी गेरी नी है। बेबे, सुनेगी ते वा इसकी मर्जी, अर ना सुनेगी ते आगे मैं कर दूंगी टाल। पर छोरी रोई ना, ए इसी बूंदी डाला रोई कती, मेरा ते कालजा पाट गया। अर वा ते बावली से, न्यू बोली मैं ना कहूँ। अर वा ते कहवे भी कोन्या, मन में बात राखी रहेगी, अर मन में बात राखी होड़ ते जहरे बनेगा। अर फिर वो जहर बन गया ते इनकी इसी पाटत हो जाएगी। करया कराया सारा खू जागा, जो सुदेश ने पहलम करया है वो ही खू गया ना। पर बेबे बेरा ते चाले इसा क्यूं करया, ना ते वा ते बहुत बढ़िया दिया करती। अर इबके ना उन्ने इसा चाला क्यूं पाड़या? बेबे, मेरे तो डट्या नी जा रह्या, के कहूंगी? ठीक से ना, आगे वाई बात से बेबे, सुनेगी ठीक से यार, आगे फिर मैं क्यों किसे ने कहूंगी, वाई बात माणस उसे ने कहा करे, जो दो बात सुन ले, हैं? ना सुनेगी तो मैं बावली सूं, जो बार बार जाके कहूंगी। ले, ए, न्यू सोचूं हूँ, जाऊं अक ना जाऊं, पां आगे ने टेकूं, पाछे ने जावे से, ना ते कदे न्यू कह दे, वा ते किमे कहती ना, तू क्यूं चौधरण बन के आएगी। पर बेबे, जाऊं, देखी जागी जो होगा, ठीक, जाए पाछे बेरा चालेगा जो होगा। ए बेबे, बहू लागगी जी सा आ गया, पर बेबे, साफ सफाई के काम है ना, मेरे पे नी बनते, पर बेबे, जिसे बनेंगे उसे कर दूंगी। वाई बात से ना, दाना की तो न्यारी बात रह बस। कित गई री? आ री। चालू सूं मैं, ठीक। आड़े से मत कितनी जा री अर चाल लगी न्यू क्यूकर ननद? हाय, और क्यूकर जाया करे, मेरी धारा का टाइम हो जागा, 2 आली बस आओगी भी। देख बस बुस का चक्कर दे छोड़, दो घड़ी मेरी गेल्या बोल बतला, हम ते भी तू, जब काकी धोरे चली गई, कौन बोल्या बतलाया सामने? बस बोल ली बतला ली, मन्ने इतना टाइम ना से, ठीक से, तेरी फालतू की बात सुनूंगी। मन्ने जा लेन दे बस। अरे बात सुन, के बात होगी, इसी के बात से, के किमे मेरे ते गलती होगी के? ना, गलती तेरे ते क्या ने हो, गलती तो मेरे ते होगी, तू तो बहुत स्याणी लुगाई से ना, ठीक है? अरी किमे न किमे लागे से मेरे पे गलती हो बनी से, ना तो तू तो न्यू कदे भी नहीं करया करती। अर सूट ल्यांगे दुकान पर ते। मन्ने ना चाहिए तेरे सूट, ये जोड़े दो हाथ, ठीक से, मन्ने देख लिए जिसे तू सूट दे से। अच्छा। एक बात बता, तू आजा बैठ, जो मेरे ते गलती हुई से वो बता। मन्ने तो न्यू बेरा है, डांगर कती न्यू काट करता रे। ननदी, बावली बात नहीं करया करते। देखे भाई भतीज्या बिना नहीं भाज्या करती, न्यू भाजे भाजे में कुछ नहीं, जो भीतरले में तेरे में सा ना, वा बात काढ़ दे। करण की होगी तो करूंगी मैं। करण का टाइम था जब तन्ने करी कोन्या, बेरा से जिसा तू करेगी। ठीक से ना, बस मन्ने तू देख ली। मन्ने तो अपनी ओर ते कोई सी गलती करी नी, अर के मैं करी से ना, और ते बता। बस बता रखी से। आगी काकी। ए, हाँ, के बात हो री से? किमे भी बात कोई ना बर मारते। ना, किमे ते बात हो री थी, ऊंचे ऊंचे बोलते सुणो थे। जा सूं, मेरी धारा न वार हो जागी, तन्ने बेरा। अरे ननद, बैठ, बैठ, या तेरी काकी आगी, बोल बतला इकी गेल्या, अर बात बता। काकी गेल्या तो मैं के बोल बतला ली। रूसा खुसा सा मान दीसे, मन्ने तो बेरा भी कोना, क्या बात पर, के गलती बनी मेरे पर? तन्ने कोन्या बेरा, मन्ने बेरा से सारी बात। रहण दे री काकी। काकी, क्यूकर? के मैंने के मला काई है? हैं? बात खुलनी चाहिए। तब भी रहन दे, बाता ने घणे का ना खोल्या करे। ये दबी होड़ बात है ना, आगे जहर बन्या करे। आदमी के तो रिश्ते आजकाल टूटे हैं, भीतरली बात बाहर काढ़ देता सै नी, भीतरे भीतर राखे सै। सुन, भात भरया तन्ने? हाँ, भरया। बहुत बढ़िया बात से, भरना चाहिए, सबने भरना चाहिए। पर किसा भरया? हैं? 10 रुपए की तो तम उड़े टेक के आए हो, हैं? अर पाटे टूटे तन्ने जो भी है, छालने से तन्ने लत्ते दे दिए, के ब्योत की कमी थी? देख, न्यू छालने से तो मन्ने के घरा बनाए थे। अर इब छोरे का भी ब्याह करया था, टूम टाम मा तू जाने कितना खर्चा हो गया है। अर फेर इब ऊपर ते भात भी तगाजे ते आ गया। अर भरे या काली मानी से, और ते अगत री छोरी का कति टूट के भर दूंगी। अरे देखे, तेरा भतीजा लाग गया, अर थारे भतीजे की बहू लाग गई। पहले तो अपना भी साई ब्योत था। देखी, रहन दे तू, बेरा न्यू काली ना मान, मन्ने के बेरा, ओहो, देखी। ना, तू न्यू बता दे, चाहे तू मन्ने थोड़ा दिया वे, पर मेरी ननदा के तो सुथरे दे दे वे, ए वे मन्ने नहीं बोलाने दे वे, हैं? अरे फिर जो कुछ होगी, वो होगी। अर जो न्यू कहती हो, मेरी ननदा के हट के दे दे, न्यू काली मान का मजा, छोरी रूस के चली गई, तो न्यू मान ले, वे घर की लक्ष्मी रूसगी। अच्छा, तन्ने पहले कोन्या दिखी, तन्ने अपनी बहू के इतनी टूम घाल दी, हैं? अर मेरी ना, छोरी का नाक का कोका भी ना दिया, देख ले काकी, नाक का कोका भी नी दिया। ना सुदेश, देख, थोड़ा बहुत कर देती, हैं? घर में खर्चा। या मेरी न्यू मान ले गलती ला ले, ना खाद काल कोई बेंदवाती कोन्या, इस मारी मन्ने ना दिया। सोन सामण का तै दिया ए करें, तू ए बता, कोए से परोस तै मैं पाछा हटी हूँ आज ताईं ले? ना, नहीं हटी फिर। अरे, मैं तो कदे भी न्यू ना मानूं अक मेरी नणदां री घर तै दे द्यूं, सदा तन्ने दुकान पे ले जाऊं, तेरे मन के सूट द्यूं। तू मन्ने आगे भी मत दिए, पर मेरी या लाज राख दे ना, अर तब बस मेरा ऊपरा अच्छा रह जाए। जो होली वा होली, अर पाछे की बात पाछा गई, आगे की आगे होंगी। आगे है ना, जितना तू कहेगी ना, जी भर कर द्यूंगी, ठीक सै। अर काली मान का मजा भरे। बेटी रहण दे, अगली ने कह दिया, आगे कर देगी, छोरा सुथरी नौकरी पर लाग ग्या। मन्ने, अर बहू भी लाग गी। बहू भी लाग गी। बहू भी लाग गी फिर म्हारी। हाँ, देख, बहू भी लाग गी। इनकी बहू थी पढ़ी लिखी, और उसका फिर तो टूम घालणी जरूरी होगी थी, या उसकी भी टाल ना कर सकै थी। मन सै ना। पढ़ी लिखी थी, अर पढ़ी लिखी का तो घणी टूम घालणी बणै थी। बणै भी थी। हाँ। रै अगला का भी तो बढ़िया था। सुदेश, तो उनने भी छोटी मोटी दे देती। होगी गलती, मतलब हाथ सकड़ रहा था। अर पहले तेरा भात भरया जांता ना, छोरी का तेरी का, तो तेरी का और सुथरा हो जांता। वो हाथ सकड़ का कर लेती मैं। जोड़ी ना पाट रही थी, न्यू थी, दराणी जिठाणी, अब नणदिया, नणदां मेरी इज्जत रह जाए। और इतने तो मन्ने माड़े भी ना दिए, घर में तै नहीं दिए, सारे बाहर तै ल्याई थी। फिर वाह वाह था, 1000-1000, 2000-2000 वाले नहीं थे। अर फिर आगे वे भी बढ़िया कर दिया। अर काली ना मानना तू। ना तेरी गलती बेटी, आपस में कोई बात ना होगी, जो होगी बात, अर आगे तू भी ध्यान रखिए, आगे सुथरा कर दिए इसका। आगे सुथरा कर देगी ना, तो पाछली सारी ढकी जाएगी। सही बात सै। ना, ना, ना। छोरे के मैं कर दिया। ये की सलाह लिए बिना तो कोई काम नहीं करया करती मैं तो। बेटा बहू लाग गे, ये तो मौज होगी। मौज होगी, थारी दया सै। अर चल, मैं तो चालूं सूं, और तो बैठ जा, बैठ जा। बहू चा बणा के ल्यावै सै, अरे, चा पी के जाइए। इन्हें भी ना पी सै। मैं क्या कहूँ, बहोड़िया बणा देगी। ना, मन्ने तो वा बहोड़िया कित तो जाती सी देखी थी। हाँ, वा तो कित तो बारणे नै जाती, बैग टांगे। ओहो, ठीक है। उसके कुछ कागज रह रहे थे, अर वो फोटोकॉपी करवाणे थे। कोए नहीं, वाह, मैं ठीक, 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 ठीक। मैं लाऊं। उड़े भी तन्ने प्याई थी। एक आखिर के हो गया, ये पता करण जोगी सूं। बैठ जाओ, बैठ जा भाभी, मैं प्याऊंगी। तू क्यूं प्यावैगी? तो अभी मैं बणा के ल्याऊंगी, बैठ। कोई ना, तू बैठ, मैं ल्याऊं सूं। काकी बेटी बतलाओ तम, आ जा। हाँ, ठीक। ले आवैगी, कोई ना। ठीक सै। फर्ज बणै सै। बैठ जा काकी। हाँ, बैठ। ए काकी, यो काम तो तन्ने बढ़िया करया। अगर ये मैं न्यू की न्यू चली जाए ना, ते जहर इसके मन में होवै, मेरे में होवै, वो बधै है। हैं? मेरी गेल तो या कहाणी बण री सै बेबे। ना, ठीक सै, मेरी गेल भी न्यू ए था, बात भीतर ही भीतर राख, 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 रिश्ते बिगड़ गे कती। फिर मैंने न्यू सोची, जो बात है मुंह पे कह ली। ना, या ठीक करी काकी, आड़े ये बात क्लियर होगी ना, हाँ। ता आगे कारा आपणा संबंध सारे बढ़िया होंगे। गलती घणी इसकी भी ना थी बेबे, अमीर घर की थी बहू। सही बात है। हाँ, और फिर न्यू खर्चा तो देख करना ही पड़ेगा। फिर मन्ने के पहले न्यू बेरा था? बस न्यू था अक ले भाई, सुथरा भर दे, थोड़ा नणदां के, दराणी जेठाणी आगे सुथरे चले जाएं यार, तो इनकी इज्जत बध जाए। कड़े को हो रह्या तेरा छोरा? मेरा 12वीं कर ली मेरी ने। अच्छा, कोई ना, हाँ। 2-4-5 साल में उसका देण जोगा आ ज्यागा, फेर आप्पे सुथरा हो ज्यागा। ना, दे देंगे। लाग गया तो फिर मन्ने क्यां की ओ, इसकी नीत ठीक सै, सुथरा दिया करै, के न्यू ना, कर दिया ना तो सुथरा दिया करै। ना कोए ना, इसका भी छोरे का ब्याह था, ज्यादा माड़ा लोग करा। राम राम जी सारां ने, मेरे माता पिता समान बुजुर्गां ने और मेरे प्यारे साथियों को, सभी को राम राम। हमने ये जो एक भात मोड़न के ऊपर नाटक बनाया है, इसके बारे में बताओगी मेरी माँ, क्यों बनाया है? भाई, हमने जो नाटक बनाया सै, वो तुमने देख लिया होगा। छोरी ने इतना खार नहीं खाना चाहिए भाई। कोई अपनी इज्जत कम करके राजी नहीं, सब न्यू सोचैं म्हारी इज्जत ऊंची होवे। अर भाई, मान ले, छोरी के हिसाब तै थोड़ा बहुत कम होया है, अर तो वो प्यार तै बता दे, भाई, देख, थारा ब्योंत भतेरा है, इतना सा कर देते, और अच्छा लागता। अब बेबे, वा ए बात सै, छोरी ना तो सासरे के बवाड़ तै पीहर खाले, पीहर के बवाड़ सासरे खाले, दोनों जगह प्यार प्रेम तै रहेगी, उसकी जिंदगी आसान हो जाएगी। अगर एक तरफ ते ये मन मुटाव करके रिश्तेदारी बिगाड़ ले, तो छोड़ पड़ा तो पत्थर भारा, तो वो जिंदगी बहुत लंबी हो जाएगी। भाई, ऐसा नहीं करना चाहिए। रिश्तेदारी प्यार प्रेम ते रहा करे, अपने प्यार ते बात का सुलझेड़ा कर ले ते बहुत अच्छा है। म्हारा नाटक पसंद आवे तो लाइक करियो, सब्सक्राइब करियो, कमेंट करके बताइए कैसा लगा है। राम राम जी। और शेयर का जोटा पूरा मार दियो भाई, राम राम।